yere tag, ngan wege wan na nure kan wan. Beda nyudi ngan yere tag, kare yumal, be ko banen ni bang wege. Yawa kwaja ma dong ki molo ki pedwa. Kino tere lingen mo wege wan na ki komla. Beda nyudi mana nyuta. Kare yumal. Be bobe neni bang wege. Yawa kwaja ma dong ki molo ki pedwa. Kino tere lingen mo wege wan na ki komla. Beda nyudi mana nyuta. Kare yumal. Be bobe neni bang wege. Wut wut ba kelo wa ba kelo jo mana nyuta. Ngan yere tag ma wege wan na nure kan wan. Beda nyudi mana nyuta. Kare yumal. Be bobe neni bang wege. Mana kelo wa mana kelo jo mana nyuta. Mana yere tag ma wege wan na nure kan wan. Beda nyudi mana nyuta. Kare yumal. Be bobe neni bang wege. Yï madh yan kì ri nying Yëso Krïstø wë, kì yï cyäng jwøk men. Pwøj ba møg Yëso, kipe kinni yïn bëri tegø kì yïëy, kì bang tegø peri, en a nyi di wödø, me nyi mweg yïn kì yïdhi cyäng møg-a ban, ki yïëdh møg-a ban kì tyel mal. Ya ca kwøbbi kinni ba gïjø ma døøj, ba gïjø ma døøj, o yïdhi kinø yïn ki beri wödø mi di cyäng tin. Gïjø men-a ákyel, men-a kwøbbi yan, ki beri ji møg-a nyi gøny yan ki wïynø, døøj kinni obëëd ngänyø yïn, kinni bëëd-a kì lany kì kenyani. Ba gïjø men-a ci pyëw-a jwøk kipe kinni onywag yan ki ji møg-a nuddø kì lany. Kì bang menani, keløg pyëwí, oyodø yïn kì pyëwí, kinni yï dwaddi gøny yïa ki wïynø. Ya ca yï köbbi, ka yod yan kì yij lany, keløg yij Messenger, walà yij WhatsApp, ya bëëd yi lany menani, ka beri gwøg men-a mëggi yan yi jwøk kinni ogwøg yan. Ya dwaddi yï köbbi kinni ya bëëd yi lany ka beri. Kipe kinni da gï cam ma mëggi yan yi jwøk kinni omuja yïn, owëggi yïn. Kì bang menani yï gubøg kinni piny ba wär, walà piny ba møl, kipe kinni kömi läb ba käddi adäg. Ba wär keny, ba møl keny ákyel. Ba møl keny ákyel, ba bang bø, ba bang thyënø kì keny ákyel. Kì bang menani, ya dwaddi yï köbbi kinni, keny ni keny-a, bøl keny-a yod yan yi yïn kì lany. Ka yï orumø kì pyëwí kinni yï gøj ya, kipe kinni owa kwäjji wa ki jwøk, gøj yan ki wïynø. Keløg da pyëj kì yïí, me dwaddi pyëj, yï ca gøny ka yï pëj. Pëj møgani, gø oløøgø jwøk, ki yöö men oløøg gøn yi jwøk. Bene gïn-a dwaddi akwøbbø, kang-a be yan ocäg ki gwøg mi di cyäng tin. Gïjø meni gwøg yan ka pa ngø? Gwøg yan kì ba ngäny wøw kì ya, kinni ya tïng mal yi jwøk, ki beri kinni yï tïnge mal. Ya tïng mal yi jwøk, ki beri kinni ya tïng mal yi jwøk, ki beri kinni o yïn yï tïnge mal. O yï kedh be gwøg gïjø men-a be gøn a cøl yïn. Menani bene gïjø men-a ber gøn a tïng yan yi jwøk. Ba dyër kinni pathi dhanhø bënn gøn o lïngø ki wöödø menani. De da jamm-a yøw me ngänyan me kedhø be cwöb. Ngan-a nu yïdø ki yöö me lïngi en ki wööd men. Wöödø menani o lwinyi köbbi yi jwøk kì lebi dhanhø men-a lïngi. Ryew gen, kwäjjø men-a kwäjji yan kì kenyani, o kedhi be gwøg kì yij bëëdi. Yï ngan-a nudø ki yan kì yij lany keny, walà yï ngan-a tøgø kì yij lany. Kipe kinni ngänyan, ngänyan carø ki men dwøng kinni gwøg men-a be cøl yan yi jwøk, ba kinni o yï tïnge mal, o yï dhwödh mal kì kömi tyeli. O yïdhi bëëde ba gyëdhø yi yïëy ki ber lïng mø gøn. Wöödø mi dicängtïn døøj kinni o wa bï wa bøli jwøk ki ber wöödø mi dicängtïn. Wuö yïn a Yëso Krïstø wë, bene yïn a rädhi rorø, bene yïn jwøgi tyëng nënø ki tyëng thøø, bene yïn kedi a yøli jalpwönyø men-a tïrø, ka yïn a yïddi cïjø men-a ba dyër. Kipe kinni ji møg bënn ba wëyi a ying yï gen. O yïn a mujø ki run møg-a bëëd ge kì kömi piny. Ni keny-a kwäjji wøn kì kwäjjø men-a pwönyi wø yïn, kinni wiy møgí tïj kì piny ni mi ka tïj kì mal. Ya kwäj wuö wïya kinni wiy møgí ki dyër ceth ge tïj gen kì kömi piny men-a di wøn en. Kì yij mal kunani, gï møg-a ying budi, ka ngwed a nywag yïn bënn. Kì yij mal kunani, bong kïïm, bong ram dël, bong käj. Kì kunani, de ji ying yï meddi pyëw. Kì bang menani wuö Yëso Krïstø wë, ya kwäjjø kì bøl kenyani, ki beri møg-a ying paari mal, møg-a köbbi wøn kinni nyi kwäjji wøn, ki beri møgani, cyäng me gïïr wø nyi kwäjji ki beri møg wøn. De møg-a ceg wuö yïn ki nyi döng cän, ya kwäj wuö wïya kinni kì møg-a ying paari mal. Wiy ge göög gen kì bøl kenyani. Kì nyigi møg-a nud dicängtïn. Kì ri nyingi yïn a rädhi ror Yëso Krïstø wë. Amen. Wu madh yan wu bënn, wu ji møg-a nuddi kì lany ki yan. Ya døgi yïn pwöj, ki beri wïn mi men-a kïdhi ki ngyënyø kipe kinni o yïn be nud kì lany, gwøng ni keny-a ágwøg yi yïn, yï ógöggi jwøk ki møløt menani. Yï ógöggi jwøk ki møløt menani. Wöödø men-a yï gø kööb yan dicängtïn. Ba kinni, yïn, yï ba dhanhø men-a kääl yi jwøk kì bøl kenyani, e da gïn wang en. Yï bene dhanhø men dwadø yi jwøk kì bøl keny. O gïn dwaddi en, gwøg en kì ri. Men ba wïtung ákyel. Wïtung ákyel. Yïn yï dwaddi ji møg. Ji møg. Me ba ji me ba dyër. Me ji me kääl yi jwøk. Yij bëëdø yï. Yij bëëdø mi. Yï dwaddi ji me kääl yi jwøk. Yij bëëdi me køny yïn. O yïn, yï ódwaddi jwøk, o yï käl en, o yï bëëdi ba dumi mi ji møg-a kyel. Wäddi bäng, møg-a ngäny wa, kwan gen, a ba gwedø kì wäny kwër, kì nying gen bënn, da nyal me cwøl-a Jøn, en a gwedø ki wäj ábïj, kì yij wäny wön døj. A yøl wön døj ni ka gwedi Jøn. Ki wäny-a ákwöng gwedi Jøn, ki ryew wäj, ki däg wäj, ki jamm-a nen Jøn. Jøn menani, kì kelli wäddi bäng bënn, en a bëëd áma nyalthïn. Kì kelli wäddi bäng, a kwan ge ba 12. En a bëëd e ba nyalthïn kì kelli gen. Kì yij run gøn. Jøn menani bëëd gøn e ba nyalthïn. Ábëëd e ba nyal me nyi cï lïng ki kwøb. Ba dhanhø me nyi lïngø ki kwøb. Me wør ji bënn. Me kam gøn. Bong mänø ki ji møg-a kyel. Ayodi kì wänyi kwërø kinni nyalani. Nya nyalani. Nyal-a cwøl-a Jøn. Amarø Yëso. Amarø Yëso. En cyäng-a amag Yëso. Amag Yëso Krïstø wë kì yom khamis kì wär. Wäd bang bënn ge tay. De Jøn ni kedh gøn. Jøn menani kedh. En a kedhø ki ji møg-a dwäy Yëso. Ji møg-a mag Yëso. Jøn ni en a kedhø ki ji ni kyel Yëso nuti wiye piny. De kipe o gïn ni cwöb. Kipe kinni o wiye o ji møgani o kedhe gïn. Ba kinni, en, ábëëd ba dhanhø me wør yi jang okwër kì wangani, ayøl rais al kahana. Ábëëd ba dhanhø me wør. Ábëëd ba dhanhø me ngänyø ji kinni, ngänyø jal dwøng mi bur mi gen. Bëëd gøn, e ba dhanhø me ngänyø. E bur menani. En a nuti kyerø yi ji møg-a cädhi ki ji møgani. Ji ábï be mag Yëso. Jøn nuti männ kedh bang gen, nuti männ gen. Kipe kinni jang gen, jang-a wør gen. Jøn menani dø ngø ngäny en. Nyalani ákedh. Ka e cädhø ki Yëso kyel keny-a kïdhi Yëso, nud kì kenyani. Keny-a ábëëni, keny-a ying cän. Kej gøny men-a ying cän. Ba kinni i Pïtør ábï, álug bang gen. I gø kwäl en. Pïtør keny-a áwänhø en, i ámänø ki kedh ød. I jøg-a thung, alath ker mø ocung. I dhøød, ayøl cwäg. Cwäg mø jalani. Cwäg møg-a cung ki dhøød. Dhøød møg men-a ájø kïdhi Yëso, kej gøny. Wïj kwøb men-a kääl Yëso. Ba kinni, da cwäg-a me cungø kì dhøød menani. Pïtør nuti wiy gen o Pïtør kedh-a ød. Jøn, en ying-a ød. En ying-a ød. Ka e bï e wäg. Ka yag-a dhøød møgani. Yag-a ba cwäg. Alath ker møgani, gø köbben, kinni wiy wen, obe. Yagani nuti pëëm, kinni wøn óköbbi jagg. De ge lïng ki kwøbbi nyalni. Ka Pïtør wiy gen, ka Pïtør kedh ød. Kì kenyani, møgani gø yodø yïn kì yij wäny mi Jøn, kwan møg-a nyingi da dar, 18. O cägi ki rang kwan møg-a nyingi ka thønh 15 gïti 16. Lidh. Ngäny-a ngäny Jøn. Ngäny-a ngäny Jøn. I jang kwër. I jang okwër bënn. Ágwøg yi jwøk e ba yöö me cïb gøn. Møg-a kømmi en. Kinni i gø biny wiy en. E bong dhanhø me kööbø ki bër gøn. Allah la yatruk nafsu bila shahid. I gøn biny wiy en, e bong dhanhø me kööbø ki bër gøn. Kì kelli wäddi bang bënn, nuti yïëy, kinni o kedhi kej gøny, e bong dhanhø kì kelli bang gøn me nud, me lïng ki kwøbb-a kømmi en, me lïng ki kwøbb-a kømmi ji, mø köbbi. Kì bøl kenyani. Bene Jøn en a cïbø yi jwøk kì bøl kenyani. En a cïbø jwøk kì bøl kenyani. Møgani, ángø dwaddi yï köbbi kenyani? Ba kinni, yïn, wør-a wør yï ji en. Wør-a wør yï ji en. Ji møg-a wör yï bënn. Gø køny-a jwøk kì ri. Gø køny yi jwøk kì ri. Yïn, yï ba dumi ki ber jini. Gø køny yi jwøk kì ri. Ka kedhin yi ji wänyi mi Mak 15, kwan møg nyingi da dar, 15. Kwan møg nyingi thønh, 43. Kì kenyani da nyal, jal meg me nying cwøl á Yoseph Arami. Ábëëde ba jal dwøng me wør yi tyëng kwøbbi jwøk bënn kì wangani. Óbëëde ba dhanhø me kam ki di nywäg ki jal-a cwøl á Balathus Albonthi, jal-a ákum Yëso Krïstø wë. De jamm-a ágøggø yi ji ki ber Yëso ágøggi rijø bënn, jammì ni be ba dwaddi en. Ya en kire ákedh. En kire ácwed pyëw gøn. Keny-a áum Yëso ki thøø, en ákedh yi rädh men-a cwøl á Balathus Albonthi, ka gø köbben kinni yïn a yøl rädh Balathus Albonthi, Yëso Krïstø wë, jalani, jal pwönyi menani, áum ki thøø. Áum ki thøø. De gïn-a dwaddi ayï ba kinni köbbi ji møgani, o dël menani wëggi yan, okïdhi ya be konyø. Kì bøli kenyani, yi rädh menani ángäng, kinni jalani thøw ki dyër. Yi ka öd ki ji, ka ji ni gø dwöög kinni nyelni áthøw. Ángø ágwøge kì bøli kenyani, ba kinni, yi dël Yëso Krïstø wë ámëggi jalani, gø kedh. Dël Yëso ókälli en, yi gø kaan en yij öör ma ágwøg en ki ber nying gøn. Ama bëëde ba jal kär, ágöögø ki öör, kinni o gø o kaan yi öörni, de öörni ágöögø ba öör, me da ji gø kaan Yëso Krïstø wë. Kipe ogwøg menani gø gwøg en. En a ágöögø ba dhanhø men-a ácïb jwøk. En a ba dhanhø men-a ápyël, kinni ogïjø menani ogwøg a en. Ama ba gwedø kì wänyi kwërà, kinni Yëso keny-a ókonyi, yi ókonyi yi öör me nyän, me bong dhanhø me gen kony, me bong me gen kony kì yij køn. Menani ba nyudhi, kinni bene jal-a áyieny jwøk kì yi pyëw gøn ki ber gwøg menani. Ya ca yï köbb, kinni yïn, yï ba yieny jwøk ki ber gïï piny me kedhi en be gwøgø kì ri. Gïj men dwaddi yï. Yï dwaddi yïëy. Yï dwaddi yïëy kì kwøbb-a áköbbi yïn yi jwøk. Gïjø menani gwøg yïn, ni ka álidhi yi pyëwí. Jalani, kipe ókedh, møgani gø yode kì pyëw gøn. Kì men-a nyelani, jal pwönyi menani, ba lwängi wiinø. Árum ki ber gøn. Árum ki ber dël Yëso Krïstø wë. Ayøl á Yoseph Arami. Meni nyudhø ngø? Meni nyudhø wa, møgani gïn-a áyøw, møg Jøn ge møg Yoseph Arami gïn-a áyøw. Nyudhø wa kinni ka bïdi ba dhanhø me yï wørø ji, me kwøbbi olïngø ji, menani yï jwøk, ba jwøk en a kääli mal kì yööni. Jwøk, Yëso Krïstø wë, yï kääl mal kì yöö menani, men-a áwør yïn yi ji di jeng tin. Keløg ji ni ge bø thønh, wal ge ba tyëng døng. Yöö men-a wør ge yïn ba yöö ma gwøg Yëso Krïstø wë kì bëëdø mi, kipe kinni bene yöö okøny ge en kì ri. Ti ge lïngi døj. Bene be di nan. Aneni kinni yï ba dhanhø me marri ji. Yï ba dhanhø me kwøbbi olïngø kì kal men-a di yïn. Kwøbb-a kääl lebi nyi wør. Menani ba gïjø ma gwøg jwøk kì bëëdø mi, kipe kinni da ji me dwaddi kønyø kì ri. Kì bang menani, yï ba dhanhø ma ácïb yi jwøk ki ber bøl kenyani. De yïn, yï ko kud. Jal-a cwøl-a Yosip en nuti kud. Áködh, ákadhi yï jal-a cwøl-a Bilatus, ka dël Yëso Krïstø wë gø cwøl en. Ba gwed ki dhø bwöny, gal wa tajasara. Pyëw gø cwød en, ama bang dhanhø. Kipe ngø ba ágwed enø? Kipe kinni, ji møg-a näg Yëso, áyïëy ki näg Yëso, ba tyëng kwøbbi jwøk. Pëjji mø bur jwøk omïr yi yïëy ki näg Yëso. Men-a nyodhi kinni, ngan-a dwaddi dël Yëso kì kenyani, bene ngat männ mi gen. Bene ngat männ, ngan-a óbï be dwäy dël Yëso, bene ngat männ. Álïng wa kì wun møg-a pödh, jal-a ágøj America. Keny-a cyäng-a nägi, keny-a bënn kinni dël gø dwaddi kanø, pödh ge bäny. Dël gø leng a nam. Kipe kinni, da jammì gïr, da wär. Kì kenyani Yëso Krïstø wë áying-a wäthi na rïw. Wär-a be dwøng. Wär-a be dwøng. De jalni pyëw gøn-a cwød en. Kinni de keløg ngan ngänyi yan, ya ngänyi nget, o ya ngänyi ji møg, o bong kwøb ma lïnge leba. Ya ca kedhi yie. Ya ca kedhi yie menani. Dël Yëso, cigg-a dwa ya yie. Jøn, kipe okedhi yij gøny, keny-a gøny ákääl Yëso. Nuti cïb en, kinni jalni ba dhanhø ma man jal pwönyi mia. Ya lunyi ákäbbi männi køn. Nuti cïb en nø. Kipe jang tyëng kwøbbi jwøk kì wangani, áyøl rais el kahana ki ókwër bënn, ge ba ji ma man Yëso ge bënn. Nyelani, áyøl Jøn. Ngänyi wøw. Ngänyi wøw. Kì men-a jal pwönyi mi køn. Cigg-a manø ji møg bënn. De en, en kire. Áyøl Jøn. Nuti käbbø ki männ ki jini. Nuti käbbø ki männ ki jini. Ama jal pwönyi me, áyøl Yëso Krïstø wë. Áca kwøbbi kinni kì yij pwönyi mi køn, kì cag pwöny men-a pwönyi en. Áca kwøb kì nyi kwäjji wun, ki beri ji møg-a man wun. Ji møg-a nyi göggu jammì ri ji. Maaru ji møg-a man wun. Menani, ba pwöny, ma pädhi, ma pëggi pyëw nyel cwøl-a Jøn. Kì bang menani, ji áman jal pwönyi me. Ji ámuddi jal pwönyi mi gøn. Ji ápuddi jal pwönyi mi gøn. Ji ágwaddi jal pwönyi mi gøn. Ji møgani bënn. Gøn nuti lwänge ki man. Gøn nuti lwänge ki man. O ji møgani ge bëëd ki ngäny wøw kinni nyanyelani, wø ba man en. Cyäng-a bënn gøny nyanyelani, kì bang ka bëëd kinni ge ba man en nyanyelani. O nyanyelani ba man gen. Nyanyelani wäthi kej gøny. Ka yi göggi ba dhanhø me ngänyi wøw ki kubb-a kømmi bënn kì yij gøny. Yedwa yï köbbi kinni, bëëdi yï ba møl. Bëëdi yï ba dhanhø mø ba møl. Yï ca jwøk ki nëng ki yöö Yëso Krïstø wë. Yï ca en ki nëng ki yöö obëëd gøn nyudhi ji mø kì ri. Ji, Yëso bëëd gøn ónyodh en kì rie. Ónyodh en kì rie. Bëëd gøn ónyodh en kì ri. Bëëdi yï ba dhanhø mø ba møl. Bëëdi Yëso ónen kì yï. Kwøbb-a dwaddi kwøbb-a Yëso, gø kwøbb en kì lebi, ka yi wäthi yï ji. Bedi, a yï ba møl, ba bëëdø ma kälø yi Yëso yi bëëdø mi, kipe kinni o ji møg-a pädhi møl. Dhanhø men-a pädhi møl. O pwönyi en. O pwönyi en keny-a lidh gø yïn. Keny-a bëën yïn yï bëën, keny-a bëën, keny-a di ji. Me bang bëëd møl ki bëëd gen. Ji møgani gø köbbi jwøk. Ki lidhu nyar en. Lidhu wäd en. Bene bëën dwaddi yan, obëëd wun, wu bëëdø ni en. Menani ba yöö men-a ákööbø yi jwøk ki ji møg-a ákyel. Bëëdi, kwøbbi, jamm-a gøggi yïn, ba yöö ki yï jwøøgi Yëso Krïstø wë. Men-a ókööb en ki pädhi ji. Men-a ókööb en ki pädhi ji. O kwøb mi nöngi ngänyø wun. Kinni cyäng meg, wucø be wucaa wac, ka ngan meg obënn. Ka dhanhø meg obënn. O dhanhø men-a bëëd gø ngäny wun. Ka wu bënn ka dhøg wucø mäj. Kì bang ka bëëd kinni, bëëd ngani ngäny wun. Ngani nyi köbb-a di. Nyi lögg-a di. Kwøbb-a nyi mar en ba kwøbbi ngø. Kì bøl kenyani, bøl keny-a ámïj odhøg wun. Keny-a ábëën ngani ábï en. Kì bøl kenyani, ba yöö men-a ácïb-a jwøk kinni bene bëëd nganani. Ngan-a ábï ámïj odhøg wun, a kuddi wun. E wu yod wu ca kwøb. Bene yöö men-a ácïb-a jwøk men-a kööb en ki ji møgani. Cyäng ákyel, Yëso be tøg. Ka wäddi bäng møgøn. Pyëny, jøg møg, jøg-a tyëddi Yëso Krïstø wë. Ge känni kwøb me yïge kööb. Keny-a ábëën a wänh Yëso, yi ka jøgni bënn ka ge ca kud. Ge ci kud. Menani, ba bëëd jwøk, bënn dwaddi en, ki bëëd mi. Kì bang menani, keløg yï ba dhanhø me nyi kedhi keny-a kedhø yïn, ka ji ma áyudø yïn ge ca døg. Ge ca myän, ge ca lwäy. Ka ji ni gø kud. Menani ba bëëd ma kääl jwøk yi bëëdø mi kipe kinni ji møgani gø køny en kì ri. De, lwäy mi gen, ko lunyi kwany. Lwäy mi gen, ko lunyi kwany. Kipe kinni, yïn yï kääl mal yi jwøk kipe tyëng nyi lwäy, o ge yiel kì cing wëy møg-a lwäy. Yïn, yï tyëng mal jwøk. Yï tyëng mal jwøk. Kipe kinni, o ji møg-a ákyel, køny en kì ri. O yïn, yï dwaddi ji, me køny yïn. Kay bub cyäng-a kayin. Kay bub cyäng-a kayin ki dhanhø. Ba kinni kì cyängani. Gäämi men-a kääl, ba gäämi men-a ngäny wøw. Ádïdø ki kääl. Kay bub o dhanhø nywøl en. Dhanhø menani a yøl gäämi men-a okääl be gamm-a kay bub. Gäämi menani ba gäämi men-a okööb. Da kwøb møg-a kømmi en kì yïdhi nyaanani. Møg-a okööb gøn, o cwed nyaanani pyëw gø cwed en. Ba o thik ngan-a kääl, ba dhanhø men-a ngäny wøw. Gäämi men-a kääl, kipe kinni o kay bub nywøl en, køny en, kipe dhanhø bëëw-a kì yij gøn. Bene gäämi men-a ácïb-a Jwøk, men-a køny kay bub menani kì bøl kenyani. Ya ca yï köbbi kinni, da ji me nud, me dwa gwøg ki gïndøj, yï kääl yi Jwøk, kipe kinni o gïndøj men-a ágwøg gen, men-a dwaddi gwøgø gen. O lidhi kömi läb. Yï ca gwøg yï pädi ki gäämi men-a ágämi dhanhø, men-a kuj. O dhanhø menani yïëy nywøl. O dhanhø menani lidhi kömi läb. Lidhi käl. Ya ca yï köbbi kinni, yïn, yï dwaddi dumi kì yï bëëdi. O yï ba dumi kì yï bëëdi ji møg-a kyel. Bene gïj men-a ángäny yan, o bene gïj menani, en a köbba yïn. O yieth møg-a bëëd kinni yï ba dumi, yieth møgani ngeny. Ákyel kelli gen ba lïng-a wör men. Yay wang cyäng møl, ki yay wäd wang cyäng bø. Menani ba dhanhø kì kelli ji, ma pyëw gøn ápängø Jwøk ki kwøb, ki yöö men-a yiel ji, wang gøn áyïbbi Jwøk ka nenni, áyod yi en kinni, ji møg-a bëëde ge ba tyëng kär, ki ji møg-a bëëde ba tyëng-a nying ge can, da gïï piny ma cwöb, ka ge pär, ka ge pär bënn. Ji møg-a ákømmi ge ba ji mø wäth ge pel, ki ji mø ákømmi ge ba dhëëg. Da gïn ma cwöb ka ge pär bënn. Menani ba gïn-a nenni. Gïjø men-a nenni áløg yi en ba wör. Ka yöö men-a áløg gøn ba wör, ádøg en kinni kööbø ka Jwøk. Kööbø ka Jwøk. Kinni yïn yi yøl Jwøk. Jø óbï yï kì wi tung nyi buti cäng, kì wi tung nyi ciewi cäng, nyi turi cäng, cia wang wud, ki wang wur lwal. Ba kinni yïn a Jwøk, gïn-a cwöb en. Gïjø menani wiye ji, o ji bï kì yï. De ba kinni, ya mal yïn, ya dhømø yïn. Menani ba dhanhø ma cïbi Jwøk, ki ba kinni, o nyingi ji løg gen tung de Jwøk, kì yï wör menani. Ji møg-a ba tyëng kär, ka lïngi wör ni, kì yij ryäg men-a cwöb kì Makal. Ryäg men-a cwöb kì Makal. Ji møg-a bëëd cingi da jammì, ki ji møg-a bëëd cingi bong jammì. Ken-a muuj ji pac menani, bong-a ngat kär me nud, me løg, me yïng ki yieyi gøn. O bong-a ngan me jaat, me yïng, me ceth, me yïng ki tyel. Ji pär, ryäg ápödhi kömi ji bënn, ji rang ki tyel ki bënn. Ji kì bøl kenyani, yethi gen á ywöng, ge rød Jwøk, ge rød lïngø kì kwøb mø köbbø yi Jwøk. Ge kwajji Jwøk, kinni Jwøk yiel wøn. Kì bøl kenyani, ba gïny yan cwöb, ba gïn maraaj. Gïn ni naaj, gïn raj menani, jire be ka kyel. Jire be ka kyel kì yï ngø? Kì yï kwøbbø kinni, ge rød dhanhø me yiel gen. O dhanhø menani, en a yod dhanhø menani e yï wör kinni, bong dhanhø me lwöngø ki yiel kì bøl kenyani. Bong dhanhø me lwöngø ki yiel kì bøl kenyani. De men-a Jwøk ki ree ket. Yëso Krïstø ket, en a lwöngø ki yiel. Menani ba dhanhø ma kääl mal Jwøk, ki yø kääl mal Jwøk. Yïn keny-a kääl mal Jwøk, yï kääl mal Jwøk, kipe kinni o ji kääl kunandi en. O yï køny ji. O yïn, yï køny ji. Bene gïjø men-a átïng, ágwøg yïn yi Jwøk, gïn-a gwøg yï Yëso Krïstø wë, nu gwøg en, ked gøn ka beri. Ya ca yï köbbi, yïn omya, yïn onyi mya men-a lïng wöd menni. Yïn yï dha men-a wänhi bag mi Yëso Krïstø wë. Yï omi yömi bangani. De da ji anan ge nuti wänhi bangani. Ji møgani ba yïn a dwadd, kipe kinni yï göögø ki beri ji ni. O ge wänhi ge yi bag menani. O ge kääl yi bangani. Kipe kinni bene gwøg men-a pyël, men-a tim, men-a cïb ki paar gø mal, ki beri. Yï kääl ji kunandi en. Wänyi rangø kì yï wäny, kinni, e kïdhu jammì wun, kïdhu jammì wun keny-a ko cam gen yi thoth, keny-a ko cam gen yi twöng. Keny-a ko kwal gen. Kwøbb-a kwøbbø Yëso, kwøbbani keny-a kwøb ge Yëso kì bøl kenyani. Á ngø a cïe ki wäng? Á wäng-a jammì ying cinge. Á ngø a cïe ki wäng? Jammì dwaddi kinni ge kääl, ge kïdhi keny-a ko cam gen yi thoth. O keny-a ko cam gen yi twöng, keny-a ko kwal gen. Ba jammì ngø cï wøng. Nywøl wun møg-a nuti yïëy, wäd wun møg-a nuti yïëy, ba kinni käälu gen, ji møg-a nuti yïëy bënn, ji ni käälu gen. Käälu gen, muuju ge en. Keny-a omuuju ge en, en a cingi gøn, a binyi käbbø yi ku. Nyaai, wäddi, keløg o kääl yïn ka wänhi cingi Yëso Krïstø wë. Kwøbb-a kwøbbø Yëso ken, Yëso kinni kenyani, kenyani binyi käbbø okur. Bong nyal me nyi møg-a kì kenyani, bong gïn me nyi møg-a nyal kì kenyani, bong twöng me cyämø kì kenyani. Ba kinni, dhanhø mi kääl kunandi en. Yïn, yï ba dumi. Yïn, yï ba dumi, o ji møg-a kyel, ge ba dumi ki beri. Ji møg-a kyel, ge ba dumi ki beri. Bene yïn a lwäng gïni gwøg. O bene dhanhø menani, dhanhø men-a kääl yi Jwøk e yï bëëdi. Bene dhanhø menani, en a lwäng gïni ki gwøg. Yïn, yï bene dhanhø men-a ákääl yi Jwøk, kipe o gïjø menani lwønge ki gwøgø kì ri. O bene yïn, o kääl yi Jwøk, o gïjø men-a ádwaddi gwøgø kì yï bëëd mi nganani, gwøg yïn. Kipe kinni, bene gïn-a pyël en ki beri. Wänyi rangø kì yij wänyi mi kedh. Ayøl Khuruj 18. Da jal me cwøl-a Yethrun kì kenyani. Ba ør mi Musà. Jalani. Wud-a wänyi yee kinni Musà, ji kääl-a wøg kì pödhi rïp. De nenni ji a ódar. Ji a yi Sara, ji a yi Beriya. Musà ya kunni ki ji. Wud-a lïngi en. Jalani ngø kwøbbi en. Áca nyanyagø ki köbb. Ayøl ci Musà, nyan cwøl-a Sefura. Kì yïn nyara, ki wädi, wa ca kedhi kunni jal gøli. Jalani ya yi ódar kunani. Ya yi ódar kunani. Kuj yan be adï na kunani. De gïn-a nud, ba kinni, yï ci a kääl yan. Yï muuj yan jal gøli. Jal gøli kunani, bene ocuggi bëëd kinni dwaddi køny. Ni ka køny wa en ówäng. Bøli kenyani, dwaddi køny. I Yethrun, ayøl ør Musà, ákedh. Ákedh kundi Musà. Nya gø ókäl en ki kwar gøn. Ayøl wäd Musà áyøw, gø ókäl en. Keny-a áwädhe kunani. Bøli keny-a áwädhe en. Bene bøli kenyani. Bene bøli keny-a ápyël yi Jwøk, kinni Musà dwadd-a dhanhø me kønyi. Musà kì bøli kenyani dwadd-a dhanhø me kønyi. Musà áyud yi jalani. Áye kede nen gøny. E kede gøn kinni tøw. Ji ca myër. Ji ca myër. Ji møg-a yïge dø gøny, kinni o ge wädhi kundi Musà, o kwøb ge løg Musà. Ka cäng nyi ca but. Musà ka cege pe pweny-a mwøl. Gïdhi bø. E Musà nenni gøny ji. Bong dhanhø ma bï yi Musà kinni Musà, gwøg menani, päng gwøg. Bong dhanhø ma bï yi Musà. Kipe kinni, da jammì me gïïr ma cwöb. Musà, nyimen, ayøl Maryam. Ákööbø gøn kì cäng meg. Ka nyimen gøj yi Jwøk ki gïn-a cwøl-a baras. Läy. Ka nyimen ómägi cäng 7, e läw kì buti ji. Ka wäth ócung. Nyani kì cen, nyani göggi ma thøw. Jøggi møg-a lunyi dhwödh. Jøggi ni, kwan gen ba 250. Wïj nut. Ge oköög ge, ge cägi tyëddi Musà, ka Musà tyëddi gen, ka ge oköög kinni, gwøg menani ca lwänge ge gwøg thyew. Ka ngø, ka ca Jwøk obënn, ka piny yiebe Jwøk, ka ji møgani ki käl ge bënn. Ki jammì gen, ka ge mwønyø piny, ka piny dhøg reben. Mene nyi kømmi Cøl kinni, läb dhøg-a mïjji en. Läb dhøg-a mïjji en kømmi ji møgani, ji átyëddi Musà. Ji møg-a yäng. Ji møg-a yäng ma bëëde ba ji ma tyëddi Musà thyew. Mac áyïnge mal. Ka ge räb mac menin. Men ba ryew gï piny, dääg gen. Ba kinni Aron ómïa Musà, nyø wäd gøn, møg-a kääl mal. Ge gøji Jwøk kì bang keny-a bajji gen. Ka ge thøø gen áyøw. Men ba dääg gen. Ngwen gen, ómïa Musà, ayøl Aron kere. Ba kinni áthøw. Thøw gø menani, ba bang bajø men-a bajø en. Kì kenyani, jammì ni bënn ka yod ge yïn. Jammì ni ge känø ki wör kì bëëd ji. Bong dhanhø me lwäng-a kwøb ki Musà, ji kuddi bënn. Jwøk álïdhi kì kelli ji ni bënn, bong dhanhø kì kelli ji ni bënn me lwäng-a kwøb ki Musà. Jwøk ør Musà gø ör en. Dhanhø men-a wørø yi Musà. Dhanhø men-a ngänyi Musà kinni ba dhanhø ma kwøngi. Dhanhø ma göggi kì bëëdi mi gø ki jammì mø duji. Jalni en a órø yi Jwøk kì bøli kenyani. En a órø yi Jwøk Yëso Krïstø wë kì bøli kenyani. Bene Yethrun en a ór en kì bøli kenyani. Bene en a lwøng Musà ki køny. En okwøb gø olïngø yi Musà. Yëso mba yiena, nyinge omali yan. Yëso mba yiena, nyinge omali yan. Aya yeli yan. Mbo nying me para ki nyingi, ki kom piny men ginen tega. Nyingi omali yan. Mbo nying me para ki nyingi, ki kom piny men ginen tega. Pwöny yan yïn ajwøga. Yëdhø göggi agwøgi. Pwöny yan yïn ajwøga. Yëdhø göggi agwøgi. Köbbi yan yegi wa, ki møg-a dwaddi yïn. Köbbi yan yegi wa, ki møg-a dwaddi yïn. Yo yettinga. Musa. Dhanhø men-a pödø wen, yø dwøg yï, yø dwøg yï. Musa, kì bøli kenyani, ámujø yi jwøk ki dhanhø men-a ba dumi. Dumi ba ngan-a kønyi yïn. Dumi ba dhanhø men-a kønyi yïn. Nyi cwøl ba dumi. Musa, ámujø jwøk ki dhanhø men-a kønyi. Dhanhø men-a kääl yi jwøk kì bøli kenyani. Ba dhanhø ma göggi ki gïndøj áwäg. Ayøl jal dwøng men-a nying cwøl-a Yëthrun. Musa keny-a áceddi, yi gïn-a áceddi yi pödhi rïp. Pödh-a kedh en, da dhanhø ma kønyi, da dhanhø ma göggi ki gïndøj. Ayøl Yëthrun. Yëthrun en a kwøngø Musa ki wun 40 gi ki nyagøn. Ayøl Sefura. Jalani ábëëde ba dhanhø mø wør yi Musa. Cyäng-a ábëën yi jwøk yï Musa, aköbbi jwøk ki Musa kinni wiy døøg pödhi rïp. Dhanhø men-a ácung ki gøn ba jal dwøng menani. Jalni en a kööb kinni yïn yï okedh kì mër. Musa ka yï køn. Ka köbbi Musa kinni ya dwaddi døøg bï lïdhi jur wøn. Ya dwaddi døøg bï lïdhi pödh wøn. Ji møgani ge óbëëd adi, ge nëën wøl ge thøø. Ya dwaddi døøg kuni. Á ngø ákwøbbø jalni? Jalni nuti wër. Nuti kwøbbi kinni di kedh-a di ngø, o dyëg-a yø, o jamm-a yø, o nyar-a yø. Nuti tyëd ki tiil ki Musa. De gïn-a ákwøbbi en ba kinni kedhi ki mër. Yïn a yal Musa, kedhi ki mër. Jalni en a kääl yi jwøk kì bøli kenyani, bøli keny-a ákuddi ji bënn. Ákuddi ji bënn, bong dhanhø mø köbbi ki Musa. Jalni en a órø yi jwøk kì bøli kenyani. Yi jalni keny-a áwänhi en, kwøb gøn ákääl mëgg, ámuny Musa kinni ør yï ábï. Yi ka Musa ka gwøg cungø kì cyängani. Yi ka Musa kedh-a gøny bënn ácung. Yi Musa ákedh, ørgøn, paar en. Yi keny-a áwädh en kun di ørgøn. Yi ka ácung gø rööb piny. Fa kharaja Musa li istiqbal ammihi wa sajada wa qabbalahu. Keny-a áwädh Musa bøli jalani, bøli ørgøn menani, yi Musa cung gøn árumø piny kì bøli jalni, i ka jalni numen ørgøn. Menani ba wöd. Men-a wørgøn jalni, yöö men-a wørgøn jalni. Musa men-a ngänyø ji, kinni bong dhanhø me nud me ying bølgøn. Musa álidhø ji ki nyingi gen, e Musa ca cunggø ki rum piny kì bøl ørgøn. E Musa ca ørgøn ki numø. Ørgøn menani bï. Áör-a jwøk. Áör-a jwøk. I ka ge wäj, ka wäj Musa ki jammì bënn ma ágøggi jwøk. I ka jalni pyëw gø min car ki min dwøng. I ka jwøk ngädden, ki jammì nyi ngäddi jwøk, jammì pwøj. Ka kì cyäng ákyel, ka e kedh. Ákedh keny-a gøgg-a Musa. I ka e nënn. Ji ácag, but ácag min mwøl. Gønyi ji ácag min mwøl gïti böö. Ka cong-a but. Musa e ket. E wør gø ca nënn ki wang gøn. Kinni ócuggi bëëd a dhanhø men obï men okønyi. De cäng-a ábut kinni lïng. Cäng-a ákedhø piny. Bong dhanhø ma bï me køny Musa. Keny-a cög, keny-a bënni adwöggi kal. Lidh, dhanhø men-a nyi kälø jwøk. Keny-a adwöggi kal, e Musa gø köbben kinni men-a yïn a yøl Musa, gïn-a gwøg yien, á ngø gwøg yien? Gwøng gwøg yi ba gwøng be bëëdi, á ngø gwøg yien? Ma hadha al-amr alladhi anta sani'uhu lil-sha'b? Ji møg-a gwøg yi ngø? Gïn-a gwøg yien ba gïn mø raaj, gïn-a gwøg yi ji møgani ba gïn mø raaj. Ma baluka jalisun wahdaka wa jami' ash-sha'b waqif indaka min as-sabah ila al-masa? Yï kedi a kwany gwøg yï kedi. O ji cigg-a cungi bøli bënn, cag min mwøl gïti böö. Yï kedi cung, yï kedi a bëëdi piny. Gïj menani ba døøj yïn yøl Musa. Laysa jayyidan al-amr alladhi anta sani'uh. Bënn dhanhø men-a lwängi Musa ki köbb. Kinni gïn-a gwøg yi yïn, gïn-a ba døøj. Gïnani ba døøj. Ba kinni yï ca pïd. O ji møg-a nud ki yïn ki ca pïd thyew. Kipe kinni gwøngani dwøng kì bøli. O gwøngani ba lwängi ki gwøg yi kedi. Dhanhø men nyi kälø jwøk. Dumi. Dumi. Yï ca ywøg en. Yï cigg-a ywøg en. Yï cigg-a ywøg e dumi. La tastati' an tasna'ahu wahdak. Ba lwängi yïn ki gwøg yi kedi gwøngani. Kipe kinni gwøngani dwøngø kì bøli. O ji thyew møg-a kyeel ki ca pïd. De gïj men-a köbb-a yïn. Ba kinni wil gwøg. Wil gwøg. Wil rumi. Wil rumi. Ka wil gwøg. Köbbi ki ji. Møg-a nyin ki gwøg. Ji møgani. Bëëde ba ji me ngäny wøw. Bëëde ba ji me böggi jwøk. Bëëde ba ji me pëdhi me bänyi jamm-a nyi muuj. A yøl cu mø nyi cad dhøg me nyi kømmi kinni jag dhøg-a cuddi ki cög. Ji møg-a bäny cu mø dwa cad dhøg gen kipe. Ji møg-a me yïëde gøny. Nyi kømmi dhø bony cwøl a rashwa. Mubghidin ar-rashwa, umana, kha'ifi Allah, dhawi al-qudra. Ji møgani, käbbi ki ji, käbbi ki ji, käbbi ki ji, o gwøg men en gwøg ge ki yïn. Ka yïn, yï be yï ba dhanhø men ying ka men ki jwøk. Gøny møg ba lwängi ki yiel. O gøny møgani nyi kääl gen me gïj yïn. O gøny men en lu nyi kïdhi jwøk. Menani bene dhanhø men-a kääl jwøk. Dumi men-a kääl jwøk kì bøl kenyani. E Musa, kwøb møgani bënn gø lïngi en ka gø gwøg en. A nyi räng wa ki wäny kinni da Musa me dwöög. E wïj kït. E men-a bøl gø ceg omïl. Bøl gø nuti wëthi ko mïl yøw. Ba bang keny-a lïngø kwøbbi jalni. Kwøbbi ørgøn. Kwøbbi dhanhø men-a kääl ba dumi. Dhanhø menani, gïj men-a gøggi dhanhø men bënn gøn ba kinni. Wiy Musa yïde ki yöö me kööb en ki jwøk. Yïde ki yöö me bëëde bøli jwøk. Yïde ki yöö me lïngi en ki møg-a kääl yi jwøk. Kipe kinni kà bëëde ca lïngi lïngi gøny ji. Yethi cyäng, yethi cyäng, yethi cyäng. Ba møgi ji a lïngi en, møgi ji lïngi en, møgi ji lïngi en. De ba kinni pëëji dwaddi lïngø kì yï ngan-a yïddi ji møg-a pyëj. Ngan-a yïddi ji møg-a pyëj. Pëëji, yïn a ba pëëji. Ji møg-a pyëj yïn. Da jwøøg gen. Yï dwaddi lïngø kì yï jwøk menani. Ki kwøb møg-a köbbi ji møgani. Pëëji, pëëji, Musa áyïddi ki yöö me kedh en obëëde yi bøli jwøk, e pyëw ba lïng. Kipe kinni, ji nume me kääl mal. Dhanhø men-a nyi kääl yi jwøk e bëëd mi, ba dhanhø me tïngi mal. Ba dhanhø me kønyi yïn ki tïng gïny-a peg piny yi kömi. Musa áyïddi ki yöö me bëëd en kì bøli jwøk. Áyïddi ki yöö me lïngi en ki wöni jwøk. Áyïddi ki yöö me känni ki wööd me nyän kì yï jwøk. Kipe áyïddi yöö me bëëde bøli jwøk. Dicängtïn pwönyi men-a pwönyi wa. Keløg wa bëëde bøli jwøk. Keløg wa cungi bøli jwøk. Keløg wa kwäjji kì yï jwøk. Møg-a pwönyi wa wäà. Ge ca bëëde gen a pwönyi wa dicängtïn. Ge ca bëëde a gen a pwönyi wa bang dhuk. Bong gïj me nyän. Keløg bong gïj me nyän me nenø yïn kì yï pyëwí, me köbbi ji, me ba wööd me nyän, yï ba dhanhø me cungi kì yï keng jwøk. A yï ba ókwër. Walà yï ba nya bang jwøk. O bong wööd me nyän me kääl yi yïn, me mëggi yïn buri jwøk. Ya ca yï köbbi kinni, da gïï piny me tøg me nuti gwøgø yi yïn. Musa ápëgg piny, yethi cyäng, yethi cyäng, e bëëd ka ji, e bëëd ka ji, e bëëd ka ji. En en a gøny ji, en en a gøny ji. Møg-a kääl yi jwøk gø ba lïngi en. O bene yöö men-a áyod ya ánäg. Kinni pëëji menani. Ánäg ca kebbi gwøg kì yij ji. Møg ge myën ki men. Jal ge tum ge cïg gøn. Jal a tum ge nywøl gøn. Men a tum ge waad gen. Jammì nged a kwal. Gï nged a reny. Nged ge nyäg. Nged ánäg a kebbi gwøg kì yij ji møg-a jaggi jalni. O jammì møgani be ba yöö me cöggi Musa. Jäddi ki yöö me kedhi en kundi jwøk. O känni gïïb me nyän. Keløg yï dwa kän ki gïj me nyän. Keløg yï dwa kän ki gïj me nyän. Yöö men-a kääl gïn-a nyän. Ba kà bëëde kì bøli jwøk. Kà bëëde kì bøli Yëso Krïstø wë. Yï köbbi en ki møg-a dwaddi köbbi ji. Yi cen, ji lïdh. Ji lïdhi ki nyingi gen. Kì men-a jal-a ábï yïn. Ør Musa ba dhanhø me ki dyër ceth me göggi Musa. Ma ge bëëge ca lïng kì yï Musa kinni, ya mïdh-a jal meg. Jal me cwøl-a Yëthrun. Jalni en a nyöm-a nya gøn. Jalni ge ca lïng ki yïdhi gen kì yï Musa. Kindi jal ma ágöggi gïndøj. De jalni keny-a áwänhøn, jal-a ákønyi Musa. Ji møg-a pyëj Musa, álunyi en ki køny këëd. Ya ca yï köbbi kinni, dhanhø ákyel, men-a caggi ki køny. Ji møg-a yï ngäny dhanhø menani, ji ni ba men-a ólunyi ki køny. Ya ca yï köbbi, kipe kinni, yïn yï kääl yi jwøk. Yï kääl yi jwøk, kì bøl keny-a kääl yi jwøk. Cäng ákyel, cäng ákyel, da wac ma lïngi en a jaldwøng meg. I da ädh meg. I kelli ör møg-a ákedhi løg nam. I bëëde nyi ca tøg ji. Ca tøg ki ji møg-a ba lïng mø gøn. Gwøg gøn ba gwøg tøg. Ya räbbi jur. I de ngan meg, i käl kenyani, jaldwøng meg yudi ci wø ngel. Da nudhi thøø. Opwöd, odöng kenyani, nudhi thøø. Áwiy kenyani jini. I nganani, e käddi ki gïj men-a kedhi be kän ki pï. Ka e köög kende jalni cøn, mi gø ca kädhani. O keløg jini otum ki thøø bënn. Amen jagen. Jal-a kømmen. Jal-a nyi tugi ji. Ca bëëd cyäg, ca pän ka lum. Keny-a wac møgani ji. E kì bøli kenyani, e nganani e dwöy. A dwöy gøl gøn. Ka bur cïb piny. Ka ädhi kì wangani ka e kööbø kinni, wun a yøl ji møg bënn, wu ca yag ki budh. Menani, gwøg menani, ágöggi ba yöö men-a ájugø jalni kipe kinni ku nägø ki ji. Jalni wïnne ki ji. Men ba dhanhø men-a kääl mal jwøk kipe kinni, o dhanhø køny en. Ánywøl paar kì bøli kenyani, en a tïng mal jwøk kipe kinni, o thøø cung en. Ya ca yï köbbi kinni, jwøk Yëso Krïstø wë, yïn, yï ba dhanhø kì yï, yï gøn, me ber gø teg. Me ber gø tegø kì yïe. Kì cen, jal a kääl yan, ba jal me cwøl a Gumlail. O møgani, gø yudø yïn kì gwøg tyëng wöd. Kì gwøg tyëng wöd. Ba kinni e cyäng ákyel, tyëng bur jwøk bënn ge pëggi piny ki bur. Tyëng bur jwøk bënn ge pëggi piny ki bur. Kì yij bur menani, ba kinni da Pïtør, ge nyel cwøl a Jøn. Ge dwaddi kinni o ge näg. Kipe kinni, gwøg men-a gwøg gen, gwøg men-a gwøg gen, pwöny men-a pwöny gen, pwöny menani, dwaddi cung. De yöö men-a cungi, ba kinni, yagni ki ceg-a näg. Jøgani, ge pëggi piny ki bur ge ca kwøb ki yöö men-a näg Pïtør ge Jøn. E kì yij bur menani, da jal dwøng meg me nying cwøl a Gumlail kì yij burani. E jalani ábëëde ba dhanhø me nyi wørø ji bënn. O wørø ji bënn. O wørø ji møgani, ji møg-a ying bur menani. Ba dhanhø ákyel kì tøg burani. O wørø ji møg-a ying burani. O wørø ji møg-a jagø, ji bënn kì pac menani. E keny-a álïdhe kinøw, kinni ji møg-a ying bur bënn, gïj men-a áyïëy o pëthi gen, ba kwøbbi näg Pïtør ge ki Jøn. En a nud kì pëthi gen. O bene gïjni dwaddi kïdhi be gwøg. E kööbø kinni wun a yøl ya gøl. Ádhwödhø mal. Jal dwøng men-a Gumlail ádhwödhø mal. Kinni wun a yøl ya gøl. Ba yagani, yagani gen-a áyøw. Yag dwaddi näg gen. Yagni gen-a áyøw. A yï ge cøng bur menani, ba wëy ge kedh ge wäg. Kïdhi ge wäg nyëw, kalu ge nyëw wëy gen. Kipe kinni, da kwøb me dwadd-a kømm. O kwøb møgani, ba dwaddi yan o gø lïng gen. Kipe kwøb møgani, ya kööb ka wun, ya ba kööb ka gen. Gumlail ákööb kì wun a yagøl. Gïn-a gwøg wun a dwaddi kïdhi be gwøg gen, ba gïn ma raj. De gïj men-a ngänyi a dwaddi a köbbi wun, ba kinni, yagani, gwøg men-a gwøg gen, wu ku cung kì yöö mi gen. Wiy wu gen ge gwøg gen. Keløg gïn-a gwøg gen, keløg gïn-a gwøg gen, kääl yï jwøk, gïj menani o pödhi bøli gøn. O ba lwøng-a ki cung. De keløg kääl yï dhanhø, e ba møg dhanhø. O cöggi nyaka. Kipe kinni da yag e yøw, ma kwöngi dhwödh. Da nyel me cwøl a Theudas, ki nyel cwøl a Yehudha. Yagni keny-a dhwödh gen, nyel a dhwödh wun meg ka nyel dhwödh mal ka e köbbi ba dhanhø me ber gø teg, ka ji løg ge bang gøn. E jani keny-a nägi, e ji ma ying bang bënn ji ni átay. E jal a keløg lunyi dhwödh, ji ma ke bang gø thyew, ji ni ke lunyi tay. Kinni wiy wu gen. Wiy wu gen. Men ngen köbbi wun. Kipe kinni oløg wu pödhi bøl wun. Keløg gïj menani kääl yï jwøk, mana men-a ca nyudhi kinni wun yi ka jwøk. O ba døj. E jøgni bënn kì bur menani, ge yïëy ki kwøbbi jalni. Ge yïëy ki kwøbbi jalni. Ápe ngø áyïëy gen? Ápe ngø áyïëy gen? Kipe kinni dhanhø menani, ba dhanhø me wør gen. O wørø ji. Dhanhø men-a wørø ji en. Dhanhø men-a wørø ji, en a yï gø gøggi jwøk. Kipe kinni ji møgani, remme ko møl-a cing gen. Yïn, dhanhø me ngänyin. Rem ócuggø møl-a cing gøn. De kì bang ka bëëdi kinni yï ba dhanhø mø wøren. Yï ócuggø bëëdi yï ba dhanhø men-a jwøggi. Da nywøl me nyi dwøgø yethi anan. Dhanhø me cuggi yuu mar-a yie, ka yï köbben. Kinni dhanhø men-a ying-a jwøk da dwøg wäg. Kì bang ka bëëdi ka mi yuu mar en. Ka köbbi kì nyangedi. Cë, ka kyëdin, ka yïddi ki yöö, ka dhanhø men cøw ba dwøg wäg. Kipe ngø? Kì bøli kenyani, yï ba dhanhø men-a cïb-a jwøk. Yï ba dhanhø men-a cïb yi jwøk. Wør-a wør yïn yi dhanhø. Lïng-a lïng kwøbbi yi dhanhø. Ngädh-a ngädhi yi dhanhø men-a ngädhi yïn. Ya ca yï köbbi kinni menani ba yöö yi jwøk. Men-a okønyi dhanhø menani yi jwøk kì rií. O menani ba yöö men-a okønyi ji møg-a käädh bang dhanhø menani kì rií. Kì yï Gamaliel, kì yï Gamaliel. Pïtør, geki Jøn, ge yum mi näg. Kì yï Yëthrun, kì yï Yëthrun. Ba kinni, Musà áyïddi ki yöö me kööbø ki jwøk. Ka ji yïddi ki yöö me jägg gäthkyel ki Musà. Be a dï ki yïn. Be a dï ki yïn. Yuu ca kud. Yoseph Rami nuti kud. Nuti kud. Áketh ka dël Yëso kwany en. Ka gø kuny en. Jøn. Nuti magi män. Ka e keth ka bëëde ba dhanhø mø nuti kì bur menani. Ya ca yï köbbi. Ya ca yï köbbi kinni. Yïn. Yïn. Yï dhanhø men lïng wööd menani. Yï dhanhø men lïng wööd menani. Ba kinni yï kääl mal yi jwøk. Kì yij pa kinni yï bëëdi ba dumi kì yij bëëdi ji. O ji møg-a kääl mal yi jwøk kì yij bëëdi. Ge kääl mal yi jwøk ge ba dumi kì yij bëëdi. Bënn-a bëëdi na døøj anan. Bënani ko cöggi di cengtin. Bong gïj men-a órenyi. Bënani jwøk ógöögø kì yï køn. Yïn ógöögø ki me ngeny. Ayøli Yëthrun ki re, Yëthrun. Ákøny-a Musà kedi køn. Kì yij Musà, keny-a døøg bënn en Musà en a pyëj yay. Musà men-a be kwayø dyëg gøn-a wä. Musà áyud en a kwayø yay me ngeny. Yay men-a kwøli Musà. Yay menani álwängi jalni ki køny. De kipe ókøny gen, kipe ókønyø jalni ba nywäg. Men-a be nuti kam ki Musà kì cäng, kì wun møg-a pöödh. Jalni ácungi ki Musà, yøli Yëthrun. Musà ámïdh en ki wun 40. E kwøng yie. Gamaliel ábëëde ba dhanhø me pwönyi ji ki kwøbbi jwøk, ki keny ma la car. Jøn ábëëde ba dhanhø nyanyalthin me ci lïng ki kwøb. Ja ayøli Yoseph Rami, ábëëde ba dhanhø me wør yi ji møg-a ying-a yi law kì yij pöödh, ki ji møg-a ying-a yi law kì yij buri jwøk. O wør-a tyëng buri jwøk, o wør-a yi ji møg-a jägg kì yij pöödh. Wööd men-a wøri yi tyëng buri jwøk, ki wööd men-a wøri yi tyëng jägg kì yij pöödh. Áyïddi ki yöö me wëggi dël Yëso en. Gwøng-a gwøg yi en, ba gwøg me nged gø døng kì yij bëëd mi, kì yij bëëd ji møg-a kyel. Wuö wïy wøn, yïn a ba dumi ki ber dhanhø bënn gøn. Kipe kinni yïn a köbbi Yëso Krïstø, kinni yïn yï kedi, a nëngi wøn ki ywöm. Dhanhø men dwaddi ywöm, ywöm men yode yï, ba yode kì yï dhanhø. Bong dhanhø me yie yod ywöm. Ywöm ying-a yï, yï kedi. Yïn a ba jwøk mer. Mer me yod yï tøg. Bøgøn kipe kinni yïn kiri, yï kedi a ba jwøk mer. Kì bang menani ya kwäjji kì beri nyigi møg bënn, kinni wiy nyingi ji løg gen kun-a di yïn. Ama jammì gen ying-a yïí. Keløg jammì gen ba ywöm, keløg jammì gen ba mër, óyode gen kì yïí. Yïn a Yëso Krïstø wë. Ya kwäjji wuö jwøk kì beri ji møg-a nenni kinni o ge kønyi ji møg-a kyel. Wiy yodi gen kinni bëne gen. Adwaddi yïn o yï göögø kì yï gen kipe kinni o ji møg-a kyel kønyi kì ri gen. Wuö wïy wøn, ya kwäjji kinni wø gu nenni kinni wø køny. De wuö wiy wø kwäjji wøn kì yïí ki jammì møg-a køny ji. Wuö wiya. Gïjø men-a kwäjji yan kì yïí kedhi ba beri ji møg-a cägø ki wör. Nëngi gen ki wör me ngeny, yïn a jwøk nënn. Kì ri nyingi Jesus Christ. Amen. Ci jän yïn a jwøk-a ki møg-a yöö wiya tënga. Yëso bene yïn a dyër. Bene na ör jwøk kinni, wa yï dwäg ki keny nënnwa. Kì bang bäj mi dhanhø cøn. Kì ri kwey Adam kì tyel mal. Kì bang menni. Ba men ba wör men-a cïg-a kwäj. Ba wör men-a cïg-a pwöny. Ba rum kì yï wör men-a døj. Yëso ba yiena, nyinge omal yan. Yëso ba yiena, nyinge omal yan. Bong nying me para ki nyingi, ki kom piny men gini. Bong nying. Bong nying. Mbo nying me para ki nyingi, ki kom piny men gini tega. Pwöny yan yïn a jwøk-a ki kero gwøg-a gwøgi. Pwöny yan yïn a jwøk-a ki kero gwøg-a gwøgi. Yedhø gwøg-a gwøgi. Pwöny yan yïn a jwøk-a. Köbbi yan yïn a gwøg-a ki møg-a dwaadi. Köbbi yan yïn a wä. Köbbi yan yïn a gwøg-a ki møg-a dwaadi yïn a. Ci jän yïn a jwøk-a ki møg-a yöö wiya tënga. Ci jän yïn a jwøk-a ki møg-a yöö wiya tënga. Yëso bene yïn a dyër. Bene na ör Jwøk kinni, wa yï dwäg ki keny nënnwa. Kì bang bäj mi dhanhø cøn. Kì ri kwey Adam kì tyel mal. Kì bang menni, yï Jisøs. Yï yïd ki ywöm ki budø. Yëso ba yiena, o nyinge omal yan. Yëso ba mädha, Yëso ba umya, Yëso ba wiya, nyinge omal yan. Ayel yan. Mbo nying me para ki nyingi, ki kom piny men gini tega. Mbo nying me para ki nyingi, ki kom piny men gini tega. Pwöny yan yïn a jwøk-a ki kero gwøg-a gwøgi. O, yedhø gwøg-a gwøgi. Pwöny yan ki yedhø gwøg-a gwøgi. Kero gwøg-a gwøgi. O, gwøg-a gwøgi. Köbbi yan. Ki møg-a dwaadi yïn. Kinni o gwøg yan. Köbbi yan yïn a jwøk ki møg-a dwaadi yïn. Yan yin a jwøga ki møgi ya o ya tenga. Ci yan yin a jwøga ki møgi ya o ya tenga. Yin dhugo ga gwøgi. Ki møga dwani. Oke, kodhe gen, kodhe gen. Wa cungi kenyini, møg-a päddi yï kedi, ba kinni keløg yø yod yïn, e ying-a lany. O pyëwí, o kööbø ki kwøbbø, kì yij pyëwí me lïnge yïn kì yij dwa göj ya. O ya nuti kì yij lany. Yï ca göj. O cuggi bëëdø kinni e yij rumi, nenni kì ba wär. Walà nenni yïn kì ba mwøl. Walà nenni yïn kì ba kuddi cäng. Walà ba böö. Keløg ya yudi kì yij lany. Yï gu rum kì yij møg bënn. Kipe kinni yany bï yi lany, e gïjø nuti pyëwa. Ba kinni yan en jwøk, yan a ying-a yi lany en. Keløg da dhanhø mø dwaddi o wø nywöög o kyel ki kwäj, wiy gïjø menani pädh. Keløg da dhanhø mø dwaddi pwöny, wiy gïjø menani pädh. Keløg da dhanhø mø dwaddi ober o kwäj yan, wiy gïjø menani pädh. Kì bang menani, ya ca yï köbbi kinni cwag møgani ka lïng gen kì yij pyëwí. Løggi bang gen. Kedi, ba kinni wör, møg-a nuti ya. Keløg yï dwaddi wör, ya da WhatsApp. Wör, ge døj ka wör ka WhatsApp. Ragam mia o wör yïn, o cwøl yïn, o wör yïn. Walà ragam mia, ragam mi o wör yan. Kwøb mø kømmi yan, kì yij Messenger, kì yij WhatsApp, kì yij lany kì keny, ki møg-a gwed ya bënn. Ba kwøbbi nenni athe. Bang møg ked. Møg-a yiel yïn, møg kønyi yïn, møg kinni yï kedhi bøli kì dïngø. Bang møg ked. Gïdhi Jwøk óbëëdø ki yïn, wø cing yït kedi kì cyäng ákyel, kì ri teg mee. Wu ba mädhi yøw bënn, wiy wu bëëd e wu ba nyigi Jwøk ceth, o car mi Jwøk ómenyø kì yï wun. Amen.